अज्ज दी इस दुनिया च हर कोई उलझे दा ऐ, अलग-अलग परेशानियें कन्नै। पर हर कोई एह्ड़े दुखें ते परेशानियें कन्नै लड़दे होई उंʼदे चा निकलना चांह्दा ऐ, और एह्दे चा निकलने लेई बड़ी सारियां कोशिशां बी करदा ऐ। पर फिर बी उसी ओह्ड़े दुखें ते मुसीबतें कोला नजात नेईं मिलदी ऐ। ते दुखी होइयै उदास होई जंदे, तां फिर जीने च मन नेईं लगदा ऐ। लेकिन ऐसा नेईं ऐ कि ओह् इʼनें दुखें ते मुसीबतें चा निकली नेईं सकदे हैन। इस लेई बाइबल सानू एह् दसदी ऐ कि जेकर अस परमेश्वर दी ओर मुड़चै, तां ओह्दे अग्गें अपनी सारी मुसीबतें ते दुखें गी रखचै, तां होर अपने आप गी बी उसी सौंपी देचै, तां ओह् सानू सारे कलेशें ते झगड़े कोला छुड़ाई लैंदा ऐ ते साढ़े जीवन च इक शांति भरी दिंदा ऐ, तां इक नमीं जिंदगी बी दिंदा ऐ, जेह्ड़ा बड़ी खुशियें कन्नै भरी दा होंदा ऐ। तां अस यीशु मसीह गी अपने आप कन्नै जोड़ी लेचै, तां शैतान अपने आप दूर होंदा ऐ, जेह्ड़ा साढ़े दिमाग च बुरे ख्याल ते दिलें च इच्छाएं पांदा ऐ, जेह्दे कन्नै अस दुखें च पौन्ने आं। ते सिर्फ और सिर्फ यीशु मसीह गै सानू शैतान दे जाल चा बाह्‌र कड्ढी सकदा ऐ, ते ओह् सानू सदा इस मुसीबतें ते दुखें चा कड्ढना चांह्दा ऐ, और कदें बी साढ़ा साथ नेईं छोड़दा ऐ। कि इस लेई ओह् साढ़े सारें कन्नै बड़ा प्यार करदा ऐ ते सानू बड़ी सारी खुशियां ते तोहफे देना चांह्दा ऐ, तां होर बड़ा किश देना चांह्दा ऐ। एह्दे लेई सारी चीजें चा निकलने दे लेई और अपने जीवन च शांति ते उद्धार दे लेई सिर्फ ओह्दे कोल जाचै ते अपने आप गी बी उसी सौंपी देचै, तां साढ़ा उद्धार ते भला होग। तां म्हेशा ओह्दे दस्से होए रस्ते उप्पर ते ओह्दी बोली होई गल्लें उप्पर गै सानू चलना चाहिदा। आमीन।